Rtôm nglo, nhật da, rvư, mâp a. Tại qua tôi chụp nên tôi còn sao nè. Ueh. Ôi. Good. Ngồi đó, ôi, tăm sư tăm ple đê, phải ai đi. Dô, cắt đi dô. Ơ, ruok. Chôm ruok kăp. Kĩ chăp. Nê, ôi, tăk. Kon rvư dô. Kon rvư. Rvư kar nrâm. Kon, tui loi kơ tơ ya. Kon or ma. Yơ hao tât ntŭk i kuŏng hôm i dô. Yơ ntŭk phê păl dô. Yơ dak nglau i dô. Yơ dak nglau i dô. Wah, ya. Uănh dô ndơ bok. Ôi, ndơ lu pơdi hôm ndơ. Ntai ndŏk. Ndơ kao si kao ple. Pluh ndơ kao. Ndơ da. Dô i ka kuŏng ndơ tê. Rup ka, rup kŏng. Nang tâm ta lăp kơ ta. Ta bu. Yôk, yôk, nô.